So, football, basketball is close. Kizu is the gem of unity. We will stand, we will walk together. We will stand, we will walk together. Shuffle, shuffle, shuffle. Man, man, man. Man check, man check. Yeah, yeah. Yeah, support. Take it, take it. Chethepa Town küza anthem füsüdo. Zeno, tsi Rokhizi Youth Organization küsa anthem rüsü do. Müchümpü tütseo le püsa chüdü mechita. 50th session Golden Jubilee Celebration pe hilü hi thepüko küzü va küzü shot put. Küzü tho südi küyo bronze medal Vemele Thingo from Thipüzü, silver medal Venuzo Dawhuo from Thenyizü, gold medal Melevo Rose from Thipüzü. No, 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 it's okay.